Maxó bakeranon betan jawen tita iní. Westíora maxó bakeranomanronki aká iki, jawen tita yoikin: "Tita, eara moa ani iki, enra moa atapa benati atipanke", akin. Jatian jawen tita yoia iki: "Ikonira min yoiai bake, rama katanwe. Peokin ja atapa beaxra, mia ani joni baneti iki. Jatianra westíora xawan pei min maponko en mia axonti iki, mia ani joni iti onankanti kopí", akin aká iki jawen bake. Jaskatax ja maxó bakeranon kaa iki, 15 jonia. Moa kawanketian, jawen titan mana manaa iki, moa yantanpaketaitian. Jainoax jatíbi bekana iki, ja 15 jonibi. Jatian jawen bakeranon nokóyamaitian, jawen tita winia iki. Mana manaibi jawen tita kaa iki, winiananbi onpax bii. Kaxon oinnaki iká iki, jawen jabicho bakeki jenenko toxbata, moa retekana. Jaskara oinnax, jawen tita ikonbiresi wini sion sion iká iki. Jaskatax maxó bakeranon mawata iki. Nato imaa riki Wilfredo Ramírez Cairunanin wishaa, mapota joni. Ramara matonki aká ninkákin ixon onanti kopí, nato yokábo en mato akai, jaskarabo ninkatax noa shinanmeeti kopí. Jawe akia iki maxokan jawen tita? Jatianki jawen titan jaweraki aká iki? Tsoaki joyamaa iki jawen titan manaabi? Tsoaki jenenko toxbata mawata meraa iki?